Loh. Mbuo ih hnoi yie la'kuqv norm microphone nyei aqv. Mv jangx lorz mungh longv nyei loh, ih zanc naaiv mungh longv nyei, la'kuqv nyei. Zueiz jienv faaux nzung ba'laqc nduov, njien-youh haic. Haiz mbuo faaux nzung mbui, haiz dangc daaih njien-youh duqv ninh. Yie la'kuqv mv jangx lorz mbuo. Laengz zingh oc, mbuo yietc zungv faaux nzung nyei, za'gengh oix buatc meih mbuo hnangv nor, nduov, faaux nzung za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv. Ok, laengz zingh. Tin-Hungh ceix fuqv bun za'naaiv oc. Ndau wuov kuon ceix yiem wuov jiex hmuangv doic weic oc. Zunh doz gau liuz wuov, gorngv lauh daaih ninh maaih dauh youz nor, dorh wuom daaih bun ninh hopv. Hopv nzunc liuz nqa'haav nzunc dorh taux daaih hopv nzunc. Zunh doz gorngv waac camv deix nyei. Meih aengx duqv nzunc fuqv aqv nor. Zunh ceix fuqv bun meih oc nor, dauh nzunc. Nqa'haav nzunc gorngv meih aengx duqv nzunc fuqv aqv. Mbuo nyungc leiz deix gong naaiv benx tengx zunh doz nyei gong oc. Zeiz nyei oc, mbuo zungv haaix dauh fih hnangv nyei. Mbuo zoux nyungc duqv nyungc, Tin-Hungh nyei fuqv ceix bun mbuo. Naaiv ih hnoi mbuo benx wuov, laengz zingh haic mbuo nyei leiz-baaix, mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo yietc zungv benx wuov, jiu-baang nyei mienh, benx norm jiu-baang nyei mienh oc. Mbuo maaih baengh orn nyei daaih taux zoux leiz-baaix. Yie dau joux nduov jangx wuov muangx ziouc gorngv mbuox jiu-baang wuov oc. Naaiv mbuo bun se yietc zungv diqv sic mienh dingc daaih oc, laengz zingh san, Tin-Hungh yietc zungv bun san oc. Yietc zungv jiu-baang diqv sic mienh dingc daaih naaiv, se mv zeiz gorngv wuov jiu-baang benx haih dingc duqv oc, diqv sic mienh dingc daaih naaiv se wuov benx horpc zuqc bun nyei nyungc wuov. Mv zeiz gorngv mbuo caux jienv janx naaiv maiv nyaanh bun, mv zeiz nor hnamv oc, se mv zeiz hnamv mingh bung ndau oc. Benx mbuo horpc zuqc duqv nyei, Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun mbuo nyungc wuov. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv yietc hnyangx dorng, once a year gift. Naaiv benx mbuo nyei gift oc, Tin-Hungh nyei gift hnangv. Tin-Hungh zingh nyeic bun mbuo horpc zuqc duqv nyei nyungc wuov. Funx mbuo jiu-baang nyei gong nor, naaiv benx wuov choir director nyei gong oc. Naaiv mbuo oix zuqc duqv nyei, oix zuqc maaih nyei. Mv baac mbuo mv duqv wuov nyanc hlaax, se juoh ninh mv duqv nyanc hlaax, mv baac mbuo benx wuov one time gift hnangv nyei, once a year nyei, yietc hnyangx dorng duqv nzunc oc, mbuo zingh nyeic. Benx jiu-baang zingh nyeic, mv zeiz Tin-Hungh zingh nyeic daaih, mv zeiz mbuo jiu-baang maaih mv maaih oix zuqc cuotv bun, mv zeiz hnangv nor. Se mv duqv hnamv mingh bung oc. Tov bieqc hnyouv norm dorngx. Mbuo caux janx mbuo yaac maaih mbuo nyaanh nyei lorqc, mbuo maaih nyaanh nyei. Ok, mbuo maaih nyaanh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo caux janx mbuo mv maaih dorngx aqv, mbuo nyei mv zeiz nor oc. Janx paaiv daaih mbuo maaih mbuo nyei account nyei, mienh hiuv fanh account, aengx caux credit card oc, bun mbuo benx petty cash wuov, nyaanh sutv longc, longc cuotv nyaanh wuov, mbuo maaih i kang nyaanh hnangv nor. Gorngv mengh bun mbuo hiuv se mbuo maaih nyaanh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih, gorngv mbuo maiv nyaanh nor, mbuo caux janx hnangv nor, benx wuov, mbuo jiu-baang mienh zuqc hnyouv dorngc gorngv, oi, mbuo nor baaix fongc-horc nyei, yaac mv maaih nyaanh nor nyungc wuov, se mv zeiz hnangv nor. Mbuo nor baaix fongc-horc naaiv mbuo 10% off mingh wuov mienh hiuv fanh nor kaux wuov oc. Yietc norm leiz-baaix naaiv nor zorqv 10% cuotv daaih, an njiec mbuo nyei mienh nor hiuv fanh nor kaux wuov, se mbuo duqv hiuv norm dorngx naaiv oc. Hnangv naaic mbuo yietc norm leiz-baaix 10% bun naaic, mv baac duqv camv naaic ih zanc mbuo nyei nyaanh dingc jienv gorn mi'aqv. Mbuo maaih nyaanh nyei. Hnangv naaic mbuo Tin-Hungh nyei jiu-baang, mbuo zoux hnyouv mbuo zuqc nduov, oix zuqc maaih nyei, manc-manc, manc-manc zoux. Liuz mbuo oix zuqc haih longc, nyaanh maanc longc, maanc mangc maanc samx, yietc zungv dingc daaih mangc gaax horpc longc nor, mbuo longc aqv oc. Hnangv nor, mbuo maaih nyaanh nyaanh mv zeiz. Mv baac zuqc gorngv mbuo gorngv maux daaih gorngv mbuo camv nyei, longc duqv nyei, longc naaiv longc wuov mv zeiz hnangv nor oc. Ok, mbuo dongh wuov horpc longc wuov duqv hnangv dorngx mbuo zuqc longc oc, longc duqv nyei. Mv baac mbuo bieqc nzunc mbuo mv zeiz zoux norm za'eix oc. Mbuo zuqc supply bun ninh nyei, bun mbuo nyei nyungc waac aqv. Mbuo benx mv supply bun se ninh mv nangc benx hnamv nor dorngx hnangv oc, mv duqv hnamv haaix jiex oc. Tov mbuo duqv faix hnyouv nyungc oc. Jiu-baang mienh maaih zingh nyeic bun se Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo, mbuo zipv nyei mienh yaac mbuo horpc zuqc zipv nyei. Hnangv yie gorngv, yietc hnyangx dorng nyei zingh nyeic naaic duqv nzunc hnangv oc. Ziouc mbuo zuqc maaih yietc hlaax hlaax tei jienv mbuo nyei nyungc wuov, mv baac se mbuo nyei dorh nzung bieiv mv maaih hnangv nor, janx jiu-baang nor maaih nyei oc. Mbuo ninh heuc choir director nyei tei oc. Hnangv naaic, naaic maaih nyei. Mbuo mienh mv maaih, mbuo mienh se kungx zunh doz wuov dauh hnangv, zunh doz nyei duqv tei hnangv nor, mv jiex eix oc. Mv baac mv zeiz gorngv yie duqv, yie mv jiex eix, mv zeiz hnangv nor, domh zuangx mv jiex eix oc, horpc zuqc duqv nyei. Laengz zingh oc, gorngv meih nor dorh hnangv oc. OK, nor hnangv mbuo bieqc daaih gorngv taux mbuo nyei jiu-baang oc, dauh norm Redding nyei jiu-baang. Yie laengz zingh wuov Weic Weiv oc, ih zanc ninh an jienv gorngv, jiez gorn gorngv dauh norm Redding nyei jiu-baang oc, yaac caux jienv longc norm dauh. Meih mbuo longc naaiv benx wuov mbuo Redding Iu-Mienh dauh norm, Redding dauh norm naaiv jiu-baang, benx wuov dauh. Mbuo yiem norm Shasta County oc, liepc cuotv mienh jiu-baang ndaangc, Iu-Mienh jiu-baang ndaangc se dongh mbuo naaiv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc gorngv dauh norm Redding Iu-Mienh jiu-baang oc. Norm jiu-baang dorngh benx wuov Janx nyei mbuox naaiv heuc Redding First nor, Redding First Church of Nazarene nor. Hnangv naaic mbuo zuqc gorngv mbuo mienh yaac yiem naaiv jiez gorn daaih. Haaix dauh sienx Yesu yiem naaiv jiez gorn daaih oc. Mv gunv mbuo haaix dauh mingh norm jiu-baang cuotv, mbu'ziex guanh yaac baac, yiem naaiv, yiem norm jiu-baang jiez gorn daaih. Hnangv naaic mbuo zuqc heuc dauh norm Redding Iu-Mienh jiu-baang, Nazareth jiu-baang. Nazareth jiu-baang benx wuov jiez gorn ndaangc oc daaih. Mv gorngv meih mbuo mingh ceix yiem norm Shasta mienh jiu-baang yaac baac, fai mienh, Iu-Mienh jiu-baang yiem Shasta nyungc-nyungc baac, naaiv daaih mbuo duqv ceix dauh norm jiu-baang. Ih hnoi daaih benx 12 hlaax oc, leiz-baaix hnoi benx 12 hlaax 28 aqv. Hnangv naaiv nor leiz-baaix 2025 jiex oc, nzengc aqv, benx hnangv naaiv leiz-baaix. Mbuo bieqc siang-hnyangx, mbuo bieqc deix jiex wuov benx wuov 2025 nzengc mi'aqv, mbuo zuqc bieqc 2025. Naaiv mbuo jangx jienv bun mbuo njien-youh nyei jiex siang-hnyangx, loz-hnyangx dorng aqv, siang-hnyangx zipv jienv aqv, bieqc jienv hnangv leiz-baaix. Ninh kangv oc, zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux nyei, aengx borqv jienv gorngv Yesu daaih, Yesu daaih benx lingh zienh nyei Njoux Ziouv. Lingh zienh, lingh zienh naaic mv zeiz dongh wuov heuc nda'maauh norm zienh oc. Mbuo lingh zienh naaic benx wuov maiv buatc jiex nyei ziouv nyei aqv. Mbuo maiv haiz jiex nyei ziouv benx lingh zienh, lingh haic nyei zienh. Janx waac ninh heuc wuov divine savior. Christ came to be a divine savior. Hnangv naaic mbuo benx mbuo mienh waac gorngv lingh zienh nyei ziouv, nyei Njoux Ziouv. Lingh nyei Njoux Ziouv daaih baamh gen naaiv tengx mbuo, tengx mbuo, haih njoux mbuo. Haaix dauh sienx taux Tin-Hungh naaiv duqv njoux nyei maengc, yaac guangc duqv zuiz maengc, duqv siang-ziangh maengc. Hnangv nor, jangx duqv zipv haiz wuov Kaeqv, mv dauh youz, Kaeqv Siouc ninh oix sienx Tin-Hungh, zinh norm leiz-baaix, oix heuc dorh ninh sienx Tin-Hungh oc. Ninh se gaengh duqv sienx, mv baac ninh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix lauh, yie buatc ninh oc, mbuo buatc ninh, mbuo hiuv ninh mi'aqv. Ninh oix zipv Tin-Hungh oc, zinh norm leiz-baaix. Yaac mv zeiz mingh biauv oc, yiem naaiv gorngv oc. Ninh maa yaac mv daan naaiv zoux leiz-baaix, mv baac ninh maa sienx ndaangc, mv baac ninh oix dorh jienv ninh maa daaih naaiv jiex naaiv leiz-baaix. Oix zoux yaac Kaeqv oc. Yie, hnangv naaic, ninh gorngv a'hneiv nyei, ninh oix, ninh maa caux jienv ninh naaiv dorng jienv mbuo jiu-baang buatc dangh ninh mbuo laengz zipv, zipv laengz sienx Tin-Hungh nor, jiex naaiv leiz-baaix oc. Mv baac bun zoux ninh nor, ninh mbuo dorh longx sienx jiex naaiv leiz-baaix. Nor mbuo mangc gaax oc, yiem naaiv doqc Ging-Sou oc, Lugaa 19 zaang 49 taux 56 yiemc wuov. Scripture reading, Luke 9:49 to 56. Lugaa 19 zaang 49 taux 56 yiemc. Ninh gorngv, haaix dauh maiv doix-dekc se tengx mbuo. Yesu mbuox sai-gorx mbuo oc. Maaih nzunc Yesu, yiem sai-gorx mbuo, wuov Yo^han mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mbuo buatc maaih mienh longc nyei mbuox daux gaux zunc mienv yaac mv cuotv, hatc mienv yaac mv cuotv. Mv baac eix-leiz se wuov Yo^han mbuo buatc maiv lamh longc aqv, ninh mbuo zungv maiv oix deix mienh. Mv baac Yesu mbuox mbuo, haaix dauh maiv doix-dekc se tengx mbuo. Naaiv doix-dekc se gorngv taux, you know, against oc. Haaix dauh who's not against us, it means in our way, fai help us, fai tengx mbuo, fai gan mbuo nyei mienh, tengx caux mbuo nyei mienh. Hnangv naaic, yiem deix Ging-Sou waac gorngv, 49 yiemc oc, Yo^han gorngv oc, Sai-Diex, yie mbuo buatc dauh mienh longc meih nyei mbuox zunc mienv cuotv, yie mbuo maiv bun ninh zoux, weic zuqc ninh maiv zeiz zoux mbuo nyei guanh. Yo^han gorngv, Yo^han mbuo maiv oix, ninh mv zeiz caux ninh mbuo zoux deix guanh. Mv zeiz yiem. Yesu mbuox ninh mbuo, mbuox ninh, maiv dungx laanh ninh, weic zuqc haaix dauh maiv caux mbuo doix-dekc, wuov dauh se tengx mbuo aqv. Saa^maa^lie Janx oc, maiv kangv zipv Yesu naaiv kangv, fih hnangv 51 yiemc. Tin-Hungh oix zipv Yesu faaux tin-dorngh nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Yesu ziouc liepc dingc hnyouv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh paaiv deix mienh mingh ndaangc. Ninh mbuo bieqc norm Saa^maa^lie Laangz, oix tengx Yesu liuc leiz dorngx. Mv baac laangz zaangc mienh maiv kangv zipv, weic zuqc buatc Yesu oix mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. 54. Yesu nyei sai-gorx, Yaagorpc caux Yo^han, buatc hnangv naaic, buatc hnangv naaiv, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Meih oix yie mbuo heuc lungh douz njiec daaih buov mietc nzengc ninh mbuo fai? Yesu huin nzuonx gorngv ninh mbuo. 56, Yesu mbuo aengx mingh ganh norm dorngx mi'aqv, ganh norm laangz mi'aqv. Naaiv deix i kang Ging-Sou oc, Yesu gorngv, huin nzuonx gorngv ninh mbuo, eix leiz se mv dungx laanh ninh mbuo oc, fai mv dungx zoux doqc ninh mbuo. Mbuo mv haih nor zoux lorqc, weic zuqc Yesu hnyouv longx oc. Sai-gorx mbuo qiex beqv oc, Yo^han qiex beqv, buatc maiv horpc. Daauh nzunc buatc mv zeiz caux mbuo zoux guanh, mv oix bun longc Yesu nyei mbuox. Yesu gorngv mbuox mv dungx laanh ninh mbuo, zinh mbuo zoux. Gorngv bun nduov nyei waac fai introduction oc, yie wuov eix wuov Matv^taai da'1 zaang 18 taux 21 yiemc wuov, 18 yiemc oc. Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se maaih hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv siang ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih jienv sin aqv, se yiem Singx Lingh daaih. 19. Ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv, oix beic ndiev tuix, mv oix beic ndiev tuix, mv oix bun Maa^li^yaa nyaiv, oix tuix, mv longc aqv. 20 yiemc, Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn. Meih mbuo oix zuqc tengx ninh, tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Zoux jangx mbuo baaux diuh nzung oc, I^maa^nu^en, o daaih oc, daaih oc, I^maa^nu^en, I^saa^laa^en oc, I^maa^nu^en yiem I^saa^laa^en cuotv seix oc. Yiem B oc, Lugaa da'2 zaang da'10 taux 11 yiemc. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Hnangv naaic, kuv fienx, 11 yiemc, ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Dongh Ziouv Giduc jangx jienv gorngv taux yiem Ndaawitv nyei mungv cuotv seix, ih hnoi meih mbuo Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, se dongh Ziouv Giduc yiem Ndaawitv nyei mungv, wuov norm mungv wuov cuotv seix. I^maa^nu^en se Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Haaix dauh sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc Tin-Hungh norm mbuox, nyiemc Yesu norm mbuox, benx Tin-Hungh caux mbuo yiem. Dongh mbuo sienx jiex mv deix oc, Tin-Hungh caux mbuo yiem zanc-zanc, Tin-Hungh njoux mbuo. Gorngv taux Njoux Ziouv daaih nyei jauv-louc se maaih buo nyungc oc, buo diuc jauv oc gorngv taux. Da'yietv nyungc, Yesu Giduc daaih njoux mbuo se weic zuiz. Christ who came save us from sin. John 1:29, Yo^han da'1 zaang 29 yiemc. Da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih, ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Dongh naaiv dauh yie gorngv jiex mbuox meih mbuo. Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih gorngv, Mangc maah! Mbuox wuov deix I^saa^laa^en Mienh oc, dongh naaiv dauh aqv. Oix teix mienh maah nyei zuiz, dongh naaiv dauh aqv oc. Hnangv naaic Yesu daaih cuotv seix nyei baamh gen, ninh oix teix mbuo nyei zuiz. B, Bide da'1 zaang 18, 19 yiemc, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc, 19 yiemc, Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh nor, yungh dorn nor. Naaiv gorngv taux Giduc maiv waaic fangx, Giduc maiv dorngx nqemh. Mbuo baamh mienh ganh maaih dorngx nqemh hnangv. Yie nor, yie yaac mv duqv nyunh oc. Hnangv meih nor, meih yaac mv duqv nyunh oc. Mbuo baamh mienh mv duqv nyunh. Mv baac Tin-Hungh oc, Yesu ganh nduqc dauh maiv waaic fangx, dunh yunh nyei wuov dauh hnangv. Hnangv naaic, yiem C oc, Lomaa da'4 zaang 12, Romans 4:25, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Jangx jienv oc, mbuo haaix dauh sienx Yesu, Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo mi'aqv, guangc ndutv zuiz, bun mbuo, tengx mbuo guangc ndutv mbuo nyei zuiz. Mbuo nor, mienh muoz, mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh oc, yie zoux jienv zuiz oc, yie daaih sienx Yesu, yie zoux dorngc sic mi'aqv, yie zoux zaqc oc, fai yie caa mienh fai daix mienh oc, yie ziex nyungc naaiv benx zuiz fai? Yie zoux jienv naaiv yie daaih sienx Yesu fai? Mv maaih dauh hnangv nor lorqc, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo baamh mienh, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv oc, mbuo baamh mienh aah, benx dauh dauh benx zuiz mienh. Kungx Tin-Hungh ganh mv maaih zuiz hnangv. Hnangv naaic, mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz oc, se Yesu daaih tengx mbuo guangc zuiz. Mbuo zuqc sienx ninh nor, se mbuo haih guangc zuiz, benx guangc zuiz nyei mienh nyei jauv. Da'nyeic nyungc aqv, Yesu Giduc daaih weic tengx mbuo nyei zuiz. Dongh naaiv oc, Christ came to save us from sins. Yesu daaih tengx mbuo guangc zuiz. Mbuo haiz gorngv zuiz, zuiz hnangv, mv baac maiv daaih buatc zuiz nyei ndau lorqc. Mv baac naaiv mbuo baamh mienh aah, Tin-Hungh funx mbuo maiv dunh yunh nyei mienh, ninh zeix daaih naaic, dauh dauh maaih zuiz, maiv dunh yunh, kungx Tin-Hungh ganh dunh yunh hnangv. Yiem Matv^taai oc, da'6 zaang 25 taux 33 yiemc wuov. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic nyungc-nyungc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Mangc gaax, maengc gauh jaaix nyanc hopv fai? Nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Hnangv naaic, B oc, yiem naaiv da'6 zaang 19 yiemc, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem baamh gen oc, weic zuqc haih jiex siou jiex nzingx nyei gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv daaih nimc. Yie buatc naaiv yangh Ging-Sou oc, yie jangx zuqc wuov, Zanc Saeng Youz gorngv, maaih dauh gux nor, maaih dauh maa nor, dorh nyaanh ninh biopv jienv, mbu'ziex cin yaac mv hiuv oc, mbu'ziex cin dorh yaac mv hiuv, ninh biopv jienv wuov, siou nyaanh hnangv nor mbuo mienh, dorh nyaanh biopv. Biopv gormx ninh loc zorqv longc naaiv, ninh fu'jueiv buatc oc, ninh dorn buatc, ninh dorn se maiv nangc oc, hnangv wuov yiem biauv dingc nyei mienh. Ninh dorn buatc mingh za'naaic wetv, wetv cuotv daaih longc mi'aqv, zorqv nzengc mi'aqv. Da'mingh ndouv zinh fai, da'mingh maaiz ga'naaiv nyanc fai, da'mingh maaiz ga'naaiv hopv fai, longc nzengc mi'aqv. Zuqc naaiv mingh koi mangc, mingh wetv ninh nyaanh mv buatc nzengc mi'aqv. Nyiemv yaac maiv zeiz, jatv yaac maiv zeiz, maiv daaih hiuv oc, maiv daaih hnamv ndongc naaic kouv. Mv duqv weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem baamh gen. Zinh nyaanh naaic mbuo maaih camv, mv baac mbuo oix zuqc Janx gamh nziex Janx duqv mingh an mbaengx, mv baac mbuo oix zuqc wuov, mv duqv bun siou bun ninh haih jiex siou jiex nzingx oc. Weic zuqc naaiv baamh gen naaic mv wuonv oc, haih jiex siou jiex nzingx, janx-zaqc haih betv jiez daaih nimc, janx-zaqc yaac wetv nyei oc, lorz duqv buatc nyei. Janx dorh ga'naaiv mingh, wuov, corc oc, ditv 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 lorz buatc nyei. Se gorngv meih biopv nyaanh oc, nyaanh sen fai korv-ndeic fai haaix ndau, janx lorz duqv buatc nzengc oc. Hnangv naaic, mbuo haih jiex siou jiex nzingx, janx-zaqc betv jiez daaih nimc. Gorngv zuqc naaiv oc. Da'faam nyungc oc, Yesu Giduc daaih njoux mbuo se weic zuqc mbuo maaih hlo haic nyei sic. Maaih hlo haic nyei sic haaix nyungc? Christ came to save us from our greatest problem. Maaih hlo nyei sic se ninh daaih tengx mbuo hoqc taux, yiem A, daaih tengx mbuo hoqc taux hnamv nyei leiz, caux hnamv ganh dauh, caux hnamv ganh dauh duqv longx nyei sic oc. Mv zeiz dauh ganh, ganh dauh duqv longx sic. Yiem Matv^taai da'7 zaang da'12 yiemc oc, meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun ninh. Mose nyei leiz caux douc waac mienh njaaux nyei waac nzutv zunv. gorngv se dongh naaiv aqv. Naaiv deix leiz naaic, naaiv diuh leiz naaic jienv jiex bun mbuo. Yie oix zuqc hoqc naaiv longc. Yie hnamv daaih meih oix zuqc hoqc naaiv longc, ninh yaac oix zuqc hoqc naaiv longc. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hoqc naaiv longc. Hnamv benx Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv mbuo oix mienh hnangv nor hnamv mbuo, mbuo oix mienh hnangv nor zoux bun mbuo nor, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux bun mienh. Mbuo sienx Yesu naaiv nyei leiz naaic hnangv nor. Gorngv mbuo mv zoux yietc nyungc bun mienh naaic, mienh hnangv naaiv haih hnamv meih oc? Mienh hnangv naaiv haih hnamv zuonx bun meih? Mienh kungx gorngv meih doqc haic, mienh kungx gorngv meih mv yaauc haic, hnyouv mv yaauc haic nyei mienh. Meih mv zoux yietc nyungc bun mienh, ninh yaac mv haih zoux bun meih lorqc. Hnangv nor, mbuo oix zuqc hnangv nor hnamv, hnangv Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo oix hnangv nor, oix mienh hnangv nor hnamv mbuo nor, mbuo zuqc hnangv nor hnamv mienh daaih. Hnangv naaic, Yesu gorngv, meih oix mienh hnangv nor zoux bun meih, meih yaac zuqc hnangv nor zoux bun mienh. Meih oix bun mienh mbaix meih hmien nyei fai oc? Oix zuqc liouh bung hmien huin mingh bun ninh mbaix. Gorngv nyungc waac naaic, gorngv nyungc bun mbuo, mbuo zuqc zuotc naaiv oc, naaic guangc zuiz nyei jauv, guangc mv nipc huin nyei jauv. Gorngv mienh mbaix mbuo mv bung hmien nor, oix zuqc liouh bung huin mingh bun ninh mbaix. Hnangv naaic haaix dauh zoux duqv fai? Mv maaih dauh zoux duqv oc. Mbaix yietc bung zungv haiz qiex jiez oc. Yesu njaaux naaic hnangv nor bun mbuo, mouz dauh mienh, baamh mienh naaic mv maaih zoux duqv. Mv baac oix zuqc hoqc oc, oix zuqc hoqc zoux naaiv oc. Yiem Matv^taai 7 zaang 12 yiemc oc, meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun oc, zoux jangx mbuo doqc naaiv oc. Yiem janx waac, meih mbuo doqc janx, janx mbuo ganh doqc oc. Liuz aqv, mingh norm dorngx mienh nzaangc, mbiu hnangv. Yesu Giduc daaih tengx mbuo yaac haih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih caux ganh dauh maaih jiu tong, yaac maaih baengh orn nyei yiem, weic maaih Giduc caux mbuo. Yietc liuz yiem, ih zanc yiem caux nqa'haav hingv yaac yiem. Yesu caux mbuo yiem naaic nor. Matv^taai 18 zaang 20 yiemc, caux 28 zaang 20 yiemc oc. Naaiv deix i yiemc Ging-Sou oc. 18 zaang 20 yiemc, 28 zaang 20 yiemc oc naaiv. Weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx oc, maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. 20 yiemc, 28 zaang 20 yiemc oc. Yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie nyei mbuox meih mbuo nyei nyungc zoux, zoux nyei nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yesu mbuox mbuo, ninh oix caux mbuo yietc liuz yiem baamh gen setv mueiz se mbuo yiem guei norm baamh gen aqv. Yesu daaih zipv mbuo wuov. Yesu caux mbuo yiem taux setv mueiz. Mbuo nyei maengc ninh goux mbuo, mbuo nyei maengc ninh dorh mbuo oc, ninh dorh jienv nyei, ninh zuqc goux jienv nyei. Duqv taux mbuo mingh tin-dorngh ziangh hoc ninh daaih liuc leiz dorh mbuo oc. Hnangv naaic benx se dongh yiemc Ging-Sou oc. Setv mueiz nyei waac, conclusion, gorngv taux wuov hnangv nor. Meih mbuo oc, Yesu Giduc ganh laengz ziangx tengx mbuo, tengx mienh nyei jauv. Ninh oix tengx yiem mbuo yietc dauh yietc dauh nyei tengx. Naaiv se dongh ninh bun mbuo maaih hnyouv laengz oc. Oix ziangx, maaih hnyouv laengz oix ziangx wuov tengx nyei mienh wuov nyungc, wuov nyungc hnyouv. Laengz heuc, laengz beu seng duqv. Meih oix zuqc maaih sienx fim laengz gorngv, Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Ninh beu seng bun mbuo dongh naaiv deix waac. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ninh haih ceix fuqv bun meih, yaac haih njoux meih ndutv meih nyei zuiz wuov dauh, Yesu Giduc. Janx waac naaic, God is a God of grace, who is eager to bless and serve sinners. Mbuo bungx hnyouv fai oc, bun Tin-Hungh fai? Tin-Hungh daaih Tin-Hungh oc, ninh oix tengx mbuo njoux mbuo nyei zuiz. Aamen nyei fai? Aamen. Naaic mbuo maaih ih hnoi mbuo daaih baaix ndaauv deix nyei, mbuo maaih camv nyungc zoux mbuo nyei Ging-Sou nzengc ga'naaiv laengz zingh.